Kitabu cha Maira, muryango 146, mustari wa 1 hadi wa 10. Mulikeni Bwana. Hewe roho yangu, mulike Bwana, nindamumulika Bwana maisha gangu gosi, nindaimba sifa za Mulungu wangu muda wosi nindiwoishi. Musike kuluhiro renu kahi za abomu, kahi za anadamu mario k'amadima kuokola. Roho zao zimbolaho manauya mitsangani, na siku iyo iyo mipango yao nikutoka. Baha mut'u ariye Mulungu wa Jakobu nde mwaviziwe, mut'u ariye tumainire ri kahi za Bwana Mulungu wa kwakwe, ariyeumba mulunguni na ts'i na bahari na zhosi virizho mumo. Iye anasala muaminifu kare na kare. Iye anaap'a hachi ao maonerwao, na kuap'a chakurya enye ndzala. Bwana anaaika huru afungwa. Bwana anaavugula matso vipofu. Bwana anaanula ao madzioremererwa ni mizigo. Bwana anaahendza at'u a hachi. Bwana anarinda ajeni maishio kahi za ts'i yehu. Anaagwira mukono anaakiya na magungu, ela anainonga-nonga mipango ya athiriri. Bwana anathawala kare na kare. Mulungu wa kwako, hewe Sayuni, ni wa vizhazi zhosi. Mulikeni Bwana.